Ntarḥab zzaywem ɣa inɣmisen n tilivizyon n tmaziɣt zi Rbaṭ, ina d imezwura n inɣmisen i tizedɣi yasen. Ṣaḥib lǧalala ajdid Muḥemmed wis ṣedis ibedd ass-a di aviasyon n Muḥemmed wis xemsa amaḍlan x ixf n tfugla n ucca n ṭṭyara Boeing 787 Dreamliner. Mmuten tnayen n yiwdan mara walu di waṭṭaf n yiwdan d tiyita s rexfif di ij n tḥanut isnuzan timesrayin n macca i iwudayen di ccerq n Paris. Ad nbeddem di temdint n Lḥajeb ɣer wammas n uṣeffi n idammen iǧan d udem zi wudmawen n xedmet n twiza. Ntarḥab zzaywem ij n twara tenneɣni. Ṣaḥib lǧalala ajdid Muḥemmed wis ṣedis ibedd ass-a di aviasyon n Muḥemmed wis xemsa amaḍlan x ixf n tfugla n ucca n ṭṭyara Boeing 787 Dreamliner, iḍfan i lxuṭuṭ tigeldanin n Lmeɣrib, iǧǧa tedwer ccarika tamezwarut i yessaɣen ṭṭyarat am tina di temnaḍt n lebḥar acemrar amerwaṣu. Fatima Buṣebri. I temdint n Ddar Lbiḍa, ireyyes ṣaḥib lǧalala ugellid-nneɣ Muḥemmed wis tis, Ṛebbi ad t-inṣer, ass-ad i wansa usurus n ṭṭyarat n Muḥemmed Lxamis amaḍlan, tafugla n tewkit n ṭṭyara n Boeing 787 Dreamliner, iṭṭfar i lxuṭuṭ tageldant tameɣrabit iyan ccarika tamezwarut nna isɣan ṭṭyara n nnuɛ-ad i lḥuḍ n wammas. S lemsibt-ad, yuca i lǧalala n ugellid ssid John Wojick, nnayb n uselway amezwaru n menziwt n lɛamt i ccarika n Boeing, tisura n ṭṭyara-ad nna iqewwmen s isekkin imaynuten i tɣmert n ṭṭyara tamadani. Ṭṭyara-ad teɣy ad tasi 255 n yuk i ddaraja liqtiṣadiyya, 18 n yuk i ddaraja n laɛmal, da tettaɣ ɣas ddaw n 20%. Urid am ṭṭyarat nna ittwaxeṣṣan i ssefrat iɣezzifen, amcin tisen s tazzla-nnes s lǧehd. Ittexfay n uxuṣṣan twannaḍt, ṭṭyara-ad tanaqes zeg lɣaz n tani uksid karbun nna da tessufuɣ s 20%, d uksid lazuṭ s 30%. Idrus dis awd ṣṣdaɛ nna da ittilin ṭṭyarat ḍnin s 60%. Lxuṭuṭ tageldant tameɣrabit tedda tesfal lexdemt s ṭṭyara-ad, iyan tamezwarut i trebbaɛ n ṭṭyarat n nnuɛ-ad nna tedda tṭamẓ lxuṭuṭ tageldant tameɣrabit ass n 19 yannayer n ɣif n xillan, amcin tedda ti rraḥalat ḍnin ayyur n febrayr nna d-iddan. S lemsibt-ad yuca lǧalala n ugellid ci lawsima i ciyan ccexṣiyat n tmazirt-nneɣ d tmizar n berra. Zi-sen lwisam n lɛerc n ṭṭraja n faris, d lwisam lɛalawi n ṭṭraja n ṭṭabiṭ, d lwisam n lmukafa'a tanamurt n ṭṭraja n ṭṭabiṭ, d lwisam n lmukafa'a tanamurt n ṭṭraja n faris. Amir lmu'minin ṣaḥib lǧalala ajdid Muḥemmed wis ṣedis iẓẓuǧ ass-a tẓaǧǧit n lǧemɛa di temzida n Liman di dcar n Lbernusi di Ddar Lbiḍa. Mani d-iḍar lxatib ɣer umezwaru n lxuṭba-nnes belli Sidi Ṛebbi iga ddin amesrem netta d aneggaru n redyun, u belli Lqur'an Lkarim irra-d taynit i redyun merra, u yuca taynit i umrara n wawar, s min iṣebḥen di xar Ṛebbi n ṣṣuwar d layat, s ddesas n umsefham d rɛict aya k uya, sadu rxuruq i yuɛran s rxezrat ɣer ssira n Rasul. Mamec i d-iḍar lxatib tnucri n tmurt n Lmeɣrib x ssira n Rasul, u ɣer uneggaru idɛa lxatib s rxar ak Amir Lmu'minin ṣaḥib lǧalala ajdid Muḥemmed wis ṣedis d rwacun-nnes ageldan amnimun. Aqqas itmettalen lebda tamurt n Lmeɣrib di New York, Mass Ɛumar Hilal, yumeẓ tarrayest n tseḍma tafriqanect di ij n tfugla n tmuca n tarrayest n tseḍma d aqqas n lmuɛtamidin di tmura imunen, jar rrayes i iǧǧa tettwabḍa lwilaya-nnes aqqas itmettalen lebda tamurt n Madagaskar, Zina Andrianarivelo-Razafy, d waqqas Ɛumar Hilal. Ad nmutim ɣer tmurt n Fransa, mani d-iffeɣ ɛecciya x tɣemsa-nnes belli ttwanɣen awmaten Kouachi, inni ttwattuhmen s ttaɛeddu x uɣmis Charlie Hebdo. Ttwanɣen di wadaf n lpulisya x ij n lmeṭbaɛa i d-yusin di iẓrem n ccerq n Paris, mani tuɣa nnufan u ṭṭfen akid-sen ij n rrahina ittwaselken bra ma inḍer. Nettɣimam rebda di tmurt n Fransa, mani mmuten tnayen n yiwdan mara walu di waṭṭaf n yiwdan d tiyita s rexfif, di ij n tḥanut isnuzan timesrayin n macca i yudayen di ccerq n Paris, mani gin pulisya tizemmar s uḥewwet n wemcan-a d uḍraq n yiwdan ittwaṭṭfen. Ṣalaḥ Bula. Droite de votre écran, ce sont les images. Tɛic ɣass-ad tasga n Porte de Vincennes ɣ Bariz, nger 11:15 d 11:30 n uzal n ɣass-ad, yan wass lli rad ur ttun, slawan akk midden lli myaren ad ttackan ɣ lweqt-ad ad nqḍun ɣ lpisri n Hyper Cacher, lli ssexdmen ma itteggan semmus midden. Tili tɣuyyit n ṭṭumubilat n lbulis, lbulis-ad lli isellḥen bahra d lakoptirat ɣ igenna, d iɣarasen n ḍḍawaḥi qqen, d lmitru iqqen. Amma ṛṛayis Hollande illa ɣ lbiru-ns nettan d lwazir ddaxiliya d lwazir izwaren, ar teqqeln manik as rad tkemmel jjeṛṭ-ad. Illa ma ittinin is-d semmus midden sellḥnin umẓen, gellɛen midden lli d-yuckan a nqḍun ɣ lpisri n Hyper Cacher. Ccurṭa n ddawla d jjunḍarm, lli icarken ɣ twuri-ad, afad ad ḥerrin ṛṛahain lli umẓen mennaw imsellḥen jehdnin ɣ lpisri n Hyper Cacher, mkelli tcark ɣ lɛamaliyat-ad n lbulis ḍiḍ lirhab, la BRI. Kra ɣ lwikalat n lanba ddawliya nnant is-d lɛamaliyat-ad mmuten gis mennaw ṛṛahain, ula lmuctabah bihim ɣ lqaḍiya n Charlie Hebdo, walakin lwazir ddaxiliya n Fransa Cazeneuve ur ikfi lɛamaliya n twuri-ad lliɣ t-saqsan ineɣmas. Non, non, je ferai le bilan tout à l'heure. Uhu, rad awen-fkeɣ kudnna lḥaṣila, acku ttaḥqiqat llant ukan sul, lɛanaṣir dqiqnin, mkelli tessnem melliɣ illa umukris-ad, ula amukris n lirhab, urjud nekki a ikfan yat ttṣriḥ, bla ad nessqad ssuluṭat lqaḍa'iya, d bla ad ḥqiqeɣ d ma d-ttiniɣ, mayad a igan ddawr-nneɣ. Ɣ yat lmerḥala lli s-ixṣṣa a nkf laxbar ṣḥanin i lfaransiyin, d yan ssiyaq lli s-ixṣṣa ad asen-nkf laxbar lli nsti d laxbar ṣḥanin. Tanmirt-nnun. Absolument vérifiable, imparable et juste. Merci à vous. Ussan-ad ikkan lgddam rad aɣ-fkin lḥaṣila n ɣassad d ineɣmas yaḍnin f umukris-ad d tjerṭ-ad n lirhab lli tessen tmazirt n Fransa. Mmuten xemsa iḥenjan d imeẓyanen, zzaysen tlata ɛad d iḥḍiḍen, di temdint n Duma tasurect, di rrif n Dimecq, wadday n lɣerb n Surya, zi bedlun ḍḥayat n wedfer, s ssibbet n tesmeḍ d rqiǧǧet n lmakla d ddwawat, mamec ijjen zzaysen immut ɣ awani umi xas imman irḥar, ɣ awani u izzi min d as-imsan s tiyita n baruḍ x temdint-a. Ameḥḍar ameɣrabi di Miami, Yunes Ɛedlan, yudef di lɣaybuba di yijjen zi sbiṭarat n Miami, ɣ awani umi xas imsar uɛeddi s ufrac di wass amezwaru n tiɣri, zi uɣezdis n yijjen wa itwassen ar rextu, ɣ awani umi d-yeffeɣ zi yijjen n lqahwa n ǧiret, u yeffeɣ zi sbiṭar i di yeǧǧa rextu belli ɣas taẓẓi di ljumjuma, ɣ awani ticti ijehden i zi itwawwet ɣ uɣenbub. A nmutti ɣa Buzniqa, mani ass-a taẓem lmunaḍḍama n ccabiba lictirakiya ayraw-nnes anamur wis sebɛa, i di ɣa itwaxḍar lamin-nnes yuɛran. Ayraw-a ɣa isiɣen tlata n wussan sadu yisem iḥudriyen n rrihanat d umṣebḍi n listiqrar deg iyyar n umṣebḍi anamur d umaḍlan yeǧǧan ifan uḥessas. Mamec ɣa yiri umrar n wawar x imar n ukabar deg iyyar n usiru n lxedmet-nnes s usidef n iḥudriyen di tmesract n tsertit d usemɣar n ucrac n ukabar di li'tilaf n tanbaṭ. عند عودتي في نهاية سنة 85. A kenniw nejj rextu akk wawar n Mass Nabil Ben Abdallah, lamin yuɛran n ukabar n ttaqeddum d lictirakiya i d-yusin x tmesract-a. ننظم هذا المؤتمر. Nemsker agraw-ad ar nessutur bac a izayd s lqeddam lmunḍama-ad, ar ttussan lli dar ugdud s lwan akk lli ɣ tella ɣ ma itteggan 50 nuqṭa tanḍimiya muxtalifa ɣ Lmeɣrib, yeɛni hati tut s iẓuran n lmunḍama-ad inṭilaqan ɣ imass n twuri. Lli ɣ inurẓem f iɛerrim d ddifaɛ ɣ lqiyam n ukabar n ttaqaddum d lictirakiya d lmabadi n lḥizb n ttaqaddum d lictirakiya, lli izdin tilili d ddimuqraṭiya d lɛadala lijtimaɛiya d lmusawat lli s numn ɣ ttaqaddum d lictirakiya ɣ lmujtamaɛ ameɣribi. دائما آمنا بها انطلاقا من منظورنا التقدمي للمجتمع. Tandint n Bujdur tessen ijj n lmusem n tfeǧǧaḥt nzemmar xas nini d lemliḥ ɣani, ɣ awani unẓar n rxar iwtin ɣ uneggaru-ya di temnaḍt-a. Mimun Ṣṣufi. Bujdur waxxa timura-nnes d ṣṣeḥra, aṭṭas ifellaḥen bdan tteẓẓun lmacul awarni unẓar yekkin laqalim n wadday deg wussan iɛdun. هاد العام زين، حمدنا مولانا. ولا قطرين عام كيف، وحمدنا الله. Lḥemdullah x unẓar iwtin, wenni d-yewwin lxir. Nḥemd-as i Ṛebbi, ncekr-it. Zzerriɛat mewjuda, nḥemd-as i Ṛebbi, ncekr-it. Trakturat mewjudin, wenni ixsen ad icerz, wenni ixsen ɛawed ad icerz s lbahayem, ad icerz. Azyen ameqqran ifellaḥen n Bujdur zerrɛen imendi alammi tteḥwajan nitni d lbahayem d ileɣman-nsen. Lḥemdullah, terwa tmurt di mkul amcan. Usiɣ-d s rrbat alalda anẓar di jen. Lḥemdullah x lxir-nnes. Waxxa imezdaɣ n ṣṣeḥra teggen leksibt aṭṭas, dḥan deg iseggusa iɛdun yudsen teggen tacerza, alammi tteḥwajan imendi d farina. A nbedd di tendint n Lḥajeb ɣa wammas n uṣeffi n idammen d rxedmet i iteg ɣer faydet n imezdaɣ n temnaḍt-a d temnaḍin i t-yudsen. Ammas n uṣeffi n idammen n Lḥajeb netta d udem zi udmawen n rxedmet n twiza. Salwa Lmuqeddem. Lḥajeb jar idurar n Laṭlas n wammas d rewḍa-nsen. Zi 2008 istenfaɛ amnetta mi imukan u igminci agi d tmurt-nna itwabna dags ammas-a usizdeg idammen. Inni ɣas itraḥen g umezgaru ira u ɛeddin x rebɛa yid-sen, ruxa ireqqa min iɛeddan 50 imehrak. Amezgaru ira traḥeɣ ɣa Meknas, ruxa tasaḍ ɣa ǧanitin. Ɣari rramid, tasaḍ aǧa u txeǧǧiṣeɣ ci, tegga tnayn n ḥiṣṣat gi simanet. تندير جوج حصات في الأسبوع، ما كنخلصو ما والو حتى حاجة. Inni dags ixeddmen zi iḍbiben d tfirmirut zi nnuẓem umkan ɛaraǧuxa uran tnin manin. بفضل عقد S twiza iǧan jar lwizara n ṣṣeḥḥat d inegrawniyen itwantaxben d tsentutin, ammas-a manin reqwam-ines, manin iḍbiben i dags ixeddmen, nreqqa ruxa 50 imehrak u txeǧǧiṣen walu uxusis deg idammen. اللي تزاد استطعنا بأننا نتخلصوا من لائحة الانتظار. Amma s arremziyet-ines tameqqrant, ijja imehrak mi mmuten tadgeẓẓar ɣa nḥitan lḥajeb u tmari tenci s umuti ɣa d neddam n nani ten-iwjen. Di tendint n Meknas, twagg tfugla n idernan di twarat-nnes tis trata, mani yessen acrac n ijen n tseḍma n lɣna n aḥwac d ca n izrawiyen, u manaya yus-d deg yar n uswingem n useggas amaynu amaziɣ. Ruportaj Zineb Lɛejbali d Murad Ɛerban. Agi n tifugliwin itwaggent s tmelda n useggas amaziɣ amaynu, qa ggin tafugla n idernan di nnubt-nnes wis tlata deg tendint n Meknas, i tessen acrac n terfiqt aḥwac Lebruj n Sus, i tessferḥ marra wi din iḥḍan. Tamesmunt n Lmeɣrib aḥwac tettḥeyil d almuqqar-ad lli igan iḍ n yennayr, neɣ lli mi nettini idernan. Iga yat lɛada lli ittawssan ɣ tmazirt, tekcem ɣ lɛadat d ttaqalid n tmazirt, ar tt-neskar ɣ mana yura ɣ kul aseggas. Asefru amaziɣ ura netta tuɣa ɣer-s amcan-nnes deg tfugla n idernan, i tbedd xas tamesmunt Meɣrib aḥwac s twiza ak taddart n tussna Muḥemmed Lmennuni, mani ḥḍan imedyazen imaziɣen. Ɣass-ad tarabbut Lebruj n Sus tucka-d s tfugla-yad, lli igan tafugla n yiḍ useggas amaziɣ, tafugla n idernan lli skern ɣ lɛada n tmazirt. يعيش بداخل مناظر آل السما الواضين. Tafugla n idernan di nnubt-nnes wis tlata qa rezzun zay-s inni itbeddan xas ma ad ḥafḍen u ma ad arnin ɣa zzat ktar s tussna tamaziɣt deg tmurt-nneɣ. Muḥemmed Lyusfi i kis ɣa tirim di ḥaret ujenna ɣa wani cwayt. Nettajja-kenniw di raman. Azul. S tmelda n ukeccum n ixef n useggas amaziɣ amaynu 2965 ɣ tsutlt-nsen twisi, ar tesfugla tmesmunt Tayri n Wakal s useggas-ad ddu tmatart tutlayt n wakal nger umussu n tasut d ugris n tufrint, ra n tilim tinawt tadelsant, as-smeɣren mennaw udmawen idelsan. Iwiz ameqqran s tedrawt n trabbut Imarrayen n Teznit, Ḥasan Tiseɣnas, Laryac, Urkistra Faysal, Tagrawla, amseḍsa Racid Aslal, tanaẓurt Fatima Tabaɛemrant. Xf tbadut Tamaziɣt aynas 12 innayr g tizi tis 10 n ḍyiḍ. Tiṭ xef wansa, asayes issin s tefras umezruy, tmarrayt d ṭṭbiɛt n tendimin n Lmeɣrib. Tiṭ xef wansa, ad nmuqarn kuy amalas, issaɣen asidd xef tmyurin d lɛwayd n tendimin, ar ittakka atiy i wesnulfu n iɛerrimen. Tiṭ xef wansa, ass n laṛebɛa kuy amalas. Amalas-ad, tandimt n Wawizeɣt. Lḥelqa i di ggwan deg usdin u lmejhudat n imezdaɣ, ttarix, lḥaret n tussna di tmurt-nneɣ. Ca n tadirin deg-sen ttaṭwur, deg-sen tiri lifada. Lḥaraka taqafiya nneḍni zi jdid. Ssinima yeɛni tirar ijen ddawr d ameqqran di ttewɛiya. الوزارة الثقافية قد تكون من آليات الدعم. Jameɛ. Am abrid, am ssbiṭar, am zaman. Manaya marra ad t-tafem ass n larbeɛ ɣer ssaɛet n 10, tilivizyun Tamaziɣt.